Alkisah pada jaman dahulu di lambah balantara nang dikulilingi pagunungan, balampah saikung lalakian baawak liwar ganalnya amun ditanding ukuran manusia jaman wayah ini. Nang balampah ngintu bangaran Tilan. Inya balampah sagan maminta patunjuk Nang Maha Kuasa supaya dapat pasangan hidup atau bini. Umurnya sudah 45 tahun, tapi balum jua baisi bini. Batahun-tahun inya balampah, hingga pada suatu hari, "Eh, kakanak bujang, napa nang ikam ulah di sini?" Saikung urang tuha baawak raksasa mambangunakan lampahan Tilan. Saking nyaringnya bunyi suara urang tuha nang ngintu, awak si Tilan tapulanting bapupuluh kilan matan batu wadah inya baduduk. Tilan nang tajaga matan lampahannya takipik lawan langsung waspada. "Siapa garang urang ini? Ngini lain urang sambarangan," ujarnya dalam hati. "Muhun maap amun handapnya pangalaman ulun pada luasnya dunia, dalamnya lautan, lawan tingginya langit. Sakali lagi maap, lawan siapa garang nang di hadapan ulun nang ini?" ditakuni si Tilan. "Diaku panguasa hutan lawan pagunungan di wilayah ngini. Ngaranku Maratung," sahut urang tuha ngintu lawan suara nyaring. "Kanapa ikam di sini kada saijin aku?" "Sakali lagi maap, ulun kada tahu. Sudah batahun-tahun ulun balampah di sini, tapi kada suah batamuan sisiapa," sahut si Tilan. "Ulun pangambara matan nagri subarang." "Hiih, kakanak bujang ai, ikam kumaapakan, tapi jawab takunanku nang sabujurnya. Napa tujuan ikam balampah di sini?" "Ulun mancari patunjuk sagan jodoh ulun, sabab sampai wayah ini ulun baluman mandapat bini." Urang tuha baawak raksasa ngintu himung lawan kajujuran kakanak bujang ngintu. "Hiih ai, ikam kuijinakan haja balampah di sini. Imbah 12 bulan purnama, diaku datang kamari pulang," ujar nang tuha ngintu. "Tarima kasih," jawab si Tilan. Kada si Tilan sadari, urang nang tuha ngintu sudah bahilang. Si Tilan duduk pulang di wadah nang kaya asal, sagan manarusakan lampahannya. Tapi pikirannya kada lagi baandak ka tujuannya nang pamulaan, tapi ka urang tuha nang tadi. "Siapa garang si Maratung? Bujuranlah raksasa ngintu panguasa hutan lawan pagunungan ngini?" ujar si Tilan dalam hati. Nang maulah hati inya tanang, ternyata masih ada urang babantuk raksasa nang kaya diri inya. Ngintu maulah inya bapikir, amun ada nang lain nang baawak sama ganalnya lawan inya, mustahil Tuhan kada manciptaakan urang lain nang babantuk saganal ngintu. Pastinya nang samacam babinian. "Eh, siapa ikam?" Suara babinian mambangunakan si Tilan pulang matan lampahannya. Salajur manarik hinak, si Tilan babuncilak mata awan bakuling ka arah suara ngintu. "Maapakan ulun nang ratik ngini, ngaran ulun Tilan. Ada napa garang lah?" ujar si Tilan. "Sudah barapa lawas ikam balampah di sini? Napa nang ikam cari?" Saikung bibinian tuha baawak raksasa babaju kulit kayu lawan rambut caracakan mangubui si Tilan lawan tatakunan pulang. "Ulun handak mancari bini, sudah 17 bulan purnama balampah di sini. Maap ai amun pina kada baik," jawab si Tilan. "Hiih ai, kakanak bujang ai, tarusakan haja lampahan ikam, mudahan bahasil." Balum hilang suaranya, bibinian nang tuha raksasa ngintu bahilang jua matan lilihatan. Didatangi bibinian tuha raksasa ngintu maulah si Tilan batambah yakin, masih ada babinian anum raksasa nang lainnya nang diciptaakan oleh Nang Kuasa sagan inya. Sualnya Nang Maha Kuasa cagaran menciptaakan manusia pasti bapasang-pasangan. Pada suatu hari, pandangaran si Tilan nang sudah tabiasa lawan bunyi-bunyian di parak inya. Tadangar alunan halus bakambuh suara burung lawan dadaunan nang gurincaian ditampur angin. Lingkangan batis tamandak pas mandangar nyanyian babinian di padang paring. Inya handak tahu siapa nang baisi suara ngintu. Satumat si Tilan tadiam. Rasa panasaran maulah inya mamaraki lawan bahati-hati supaya kadatangan inya kada katahuan. Bibinian bungas raksasa baawak putih barasih, barambut hirang panjang sampai ka tumit. "Siapa ngintu?" ujar bibinian raksasa ngintu pas malihat kadatangan si Tilan. "Maafkan aku, suara ading ni nang mardu maulah aku datang kamari. Suara ading ni sakalinya sabungas urangnya," jawab si Tilan sambil bacungul. "Siapa yu lah waninya mahintip ulun? Napa maksud pian?" ujar babinian ngintu. "Ngaranku Tilan, aku balampah di hapau subalah sana. Aku handak minta patunjuk lawan Nang Mahakuasa masalah juduhku. Nah, takunan ading nih sudah kujawab. Ngini giliran ading pulang. Siapa yu ading nih? Lawan matan mana?" ujar si Tilan. "Ngaran ulun Ambar, asal ulun di subalah gunung ngini. Kuitan ulun bangaran Maratung," sahut bibinian ngintu lawan pina lamah. Si Tilan batanang, tapi takajut imbah tahu bahwa bibinian raksasa ngintu adalah anak urang tuha raksasa nang suah manamui inya. Pada saat itu, mata si Tilan basaung pandang lawan mata si Ambar. Dadanya galudupan sing gancangan. Nang kaya itu jua si Ambar. Apakah ngini ngarannya galudupan cinta? Muha binian raksasa ngintu pina habang, batunduk pina susupanan. "Ambar!" Suara nang nyaring lawan mantakui bakakajutan mahiau ngaran bibinian ngintu. Suara ngintu mamaculakan dadaunan karing nang di atas pupuhunan. Saking nyaringnya suara ngintu, maulah sapasang muda-mudi nang rahat basaung pandangan mata ngintu tadi takajut, takipai, sampai maulah jarak buhannya bajajauhan. Baluman hilang asa takajutnya, si Tilan dikipiki pulang lawan kadatangan lalakian anum baawak raksasa babaju kulit kayu. Lalakian ngintu nahap badiri awan kujur lawan matanya pina habang, langsung manyariki. "Siapa ikam?" "Aku Tilan. Ikam saurang pang siapa?" "Aku Marlung, anak Maratung, panguasa wilayah ngini. Kanapa maudak adingku?" ujar si Marlung. "Maaf, tapi aku kada manggawi napa-napa. Kami hanyar haja bakanalan," ujar si Tilan. "Apa maksud kadatangan ikam?" sahuti si Marlung. "Mancari jodoh. Kada disangka di sini batamuan lawan kaluarga baawak sama ganalnya lawan aku. Lawan bibiniannya ni bungas," ujar si Tilan. "Apa maksud ikam?" disahut si Marlung. "Aku handak maambil bini si Ambar," jawab si Tilan tarang tarus. Marlung kalihatannya kurang satuju. "Sabarataan raksasa, cuba tulak ka subalah gunung sana. Pacang ikam tamui raksasa nang kaya kami. Di sana gin banyak bibinian raksasa. Lamun handak mangawini adingku, ikam harus batanding ilmu lawan aku dahulu. Agar kami kada salah pilih, ikam matan mana, kaluarga siapa?" ujar si Marlung. Si Tilan bapikir satumat, salawas balampah, hanyar Ambar raksasa bibinian nang suah ditamui inya. Amun bibinian ngintu mimang juduhnya, batanding kasaktian sagan mandapatakan inya sudah imbang haja. "Hiih, aku yakin ai Ambar adalah juduhku. "Ayu kita bakalahi," ujar si Tilan. Si Tilan lawan si Marlung himbah tu batanding kasaktian. Bagi Ambar, manuntun parkalahian nang kaya itu sudah biasa haja. Ulihnya inya diganalakan dalam adat istiadat nang kaya itu. Parkalahian ngintu marabahakan pupuhunan gagara kana catukan lawan sipakan kaduduanya. Parkalahian buhannya batarus siang malam, baririanan, baminggu-minggu, babulan-bulan. Makin lawas lapangan bakalahi buhannya ni makin baluas. Sasar mamaraki ka hapau wadah si Tilan balampah dahulunya. Dalam satu kasampatan, kaduduanya ni mangaluarakan ilmu tingkat tinggi. Saat kaduduanya maangkat tangan, kaluar cahaya putih maulah silau mata. Lalu buhannya manawakakan lawan basaung di atas angin. Hawa panas catukan ngintu manganai sabuting puhun kayu ganal. Puhun ngintu gusang lawan kasalukutan. Tabalah dua lawan balangnya jadi balainan. Sabalah puhun pugaan nang babalang habang rabah ka utara. Nang pina hirang rabah ka salatan. Saat parkalahian sudah mamasuki tiga kali bulan purnama lawan parak hujungnya, buhannya mamasing mangaluarakan ilmu maubah rupa. Si Tilan baubah wujud manjadi iwak bamuntung luncup, lawan balakangnya basinding landap kada basisik. Samantara Marlung manjadi walut ganal bakapala mahirip iwak haruan, baawak bulat wan panjang. Kaduduanya ni batimbai diri ka dalam lubak. Kaduduanya bapulilit lawan saling mancucuk lawan sanjatanya masing-masing. Banyu lubak karuh manjadi bulanak, bagulak lawan mangaluarakan galambung ka udara. Saat ngintu ai, Maratung awan si Ambar datangan. Maratung muar lawan manyariki kaduduanya supaya ampih bakalahian. Tapi kaduduanya kada mahirani. "Amun buhanmu kada ampihan bakalahi, buhanmu kada pacangan kawa babulik ka wujud asal," ujar kuriak Maratung. Sambil maangkat kadua balah tangannya, Maratung mambaca mantra. Tangannya mangaluarakan cahaya nang kaya amas. Cahaya ngintu diarahakan ka lubak. Banyu lubak nang tadi tu karuh babulanak lawan bagulak, imbah tu manjadi tanang. Maratung mamisahakan awak kaduduanya nang kalapahan lawan basuara, "Pacang salawasan wujud buhan ikam cagaran nang kaya ini. Buhanmu harus tulak matan lubak ngini." Pina awak lamah lunglai kaduduanya tulak maninggalakan wadah ngintu, masing-masing ka arah utara wan salatan, maulah jalan kalaluan pakai sisa-sisa tanaganya. Matan jalan kalaluan nang buhannya ulah tabantuk ai dua aliran sungai. Sungai di utara wayahini dingarani Sungai Maliri nang banyak iwak marlungnya. Tapi di sungai ngintu kadada iwak tilannya. Kabalikannya, di sungai salatan wahini dikatahui sabagai Sungai Pupuh. Di dalamnya banyak iwak tilan, tapi kadada iwak marlungnya. Maka matan carita atau kisah urang bahari, dahulu di parbatasan Gunung Halat ada puhun kayu ganal bacabang dua nang balainan janis lawan warna daunnya. Konon, nangintu puhun nang suah tabalah dua akibat parkalahian si Tilan lawan si Marlung. Puhun kayu ngintu hanya kawa dilihat ulih urang nang baisi ilmu kabatinan. Wahini dairah ngintu manjadi parbatasan Propinsi Kalimantan Timur lawan Propinsi Kalimantan Salatan.